नमस्कार, प्रणाम। मैं हूं पवन गोस्वामी और आप सुन रहे हैं अवधी रचनाएं। आज की रचना, तीनों हम पर मर रही हैं। अब के मरत है, कविता मा सुना जाए कि के तीन लोग हम पर मर रहे हैं। जी जान से। कविता सुना जाए और आनंद लीन जाए, जान जावा जाए कि वे तीन लोग के होएँ। कि का बताई आपसे, हम हाथ मलि मलि रहि गएन। का बताई आपसे, हम हाथ मलि मलि रहि गएन। गीत तो सूखा पे लिखेन, बाढ़ मा हम बहि गएन। कि का बताई आपसे, हम हाथ मलि मलि रहि गएन। गीत तो सूखा पे लिखेन, बाढ़ मा हम बहि गएन। कि भूख, महंगाई, गरीबी तीनों मुझसे लड़ रही हैं। एक हो तो झेलि डारी, तीनों मुझ पे मर रही हैं। भूख, महंगाई, गरीबी तीनों मुझसे लड़ रही हैं। एक हो तो झेलि डारी, तीनों मुझ पे मर रही हैं। कि चूहा, मच्छर और खटमल पहरेदार सब बनि गए। रात मा कुछ चोर आए, देखि चक्कर खा गए। कि चूहा, मच्छर और खटमल पहरेदार सब बनि गए। रात मा कुछ चोर आए, देखि चक्कर खा गए। हर जगह चूहा ही चूहा देखि वह सब डरि गए। कुछ न ढूंढे पाइन जब वह, हाथ मलि मलि रहि गए। कि हर जगह चूहा ही चूहा देखि वह सब डरि गए। कुछ न ढूंढे पाइन जब वह, हाथ मलि मलि रहि गए। आहट हमें उनके मिला कि हम तुरंतै उठि परेन। लाइट तब हमने जलाई, डायरी ले चलि पड़ेन। कि आहट हमें उनके मिला कि हम तुरंतै उठि परेन। लाइट तब हमने जलाई, डायरी ले चलि पड़ेन। कि 8-10 कविता सुनावा, गीत मुक्तक भी पढ़ेन। चोर सब दुबके बिचारे, मुहारे पर हम अड़ि गएन। कि 8-10 कविता सुनावा, गीत मुक्तक भी पढ़ेन। चोर सब दुबके बिचारे, मुहारे पर हम अड़ि गएन। रो रहे थे वह बेचारे, भाव मा हम बहि गएन। लगे निकरे एक एक, उनका हम देखते रहि गएन। कि रो रहे थे वह बेचारे, भाव मा हम बहि गएन। लगे निकरे एक एक, उनका हम देखते रहि गएन। कि चोर का कविता सुनावा, बदलि डारिन अपने आप का। हम तो आएन तुहें लूटे, तू लूट्यो हमरे बाप का। कि चोर का कविता सुनावा, बदलि डारिन अपने आप का। हम तो आएन तुहें लूटे, तू लूट्यो हमरे बाप का। कवि है तू हास्य रस का, हम जो पहिले जानि जाइत, सच कहूँ ना आइत हम, दूरिन से पहिलेन भागि जाइत। कि कवि है तू हास्य रस का, हम जो पहिले जानि जाइत, सच कहूँ ना आइत हम, दूरिन से ही भागि जाइत। तो नमस्कार भइया, बस हमार कविता बस इतना तक। और आप लोगन से विनती है, निवेदन है कि अगर ये अवधी कविता आपका अच्छा लागे, काहे से बहुत परिश्रम कइके लिखित है, तो ये परिश्रम हमार सफल बनावे के लिए आप लोगन के हाथ मा है। कविता अगर अच्छा लागे तो कम से कम अपने मित्रन मा, इधर उधर दोस्तन मा शेयर जरूर करो, लाइक और कमेंट करो। और अभी तक अगर यूट्यूब पर सुनत हो तो हमरे